Tơdơi ơi khua ta, djai abih lĕ ta dŏ ră glĕ. Ñu ƀu pơdah ôh kơ ơi khua ta mơdăm anai. Ơi khua ta mơdăm ñu pơdah đĭ. Čang ta tong ƀuh. Tơlơi anai hơget, ñu čang ta ƀuh tin. Ƀuh đen anai. Tơlơi mă bruă hơget, ñu čang ta ñu mă bruă hơget. Čang ta thâo abih bang, anai ti čang ta. Yua anŭn yơh, tơlơi mă bruă anai tơlơi yom ƀu hăn. Yua tơlơi yom hơget. Čŏk ta ƀu hmâo ôh tơlơi mă bruă anai, Yuan ta tơjuă anai nao kơ ƀing ta. Anai Yuan tơjuă anai nao mơ̆n, semuanya. Jing laih anŭn ta ră đĭ anai čang srăng jua. Mă ta ƀu ngă, Yuan tơjuă ta mơ̆n. Ta ngă, Yuan tơjuă ta mơ̆n. Pơpă ta tŏ. Ƀu tơlơi anŭn, ta ngă bruă Yuan. Ta ƀu hmâo blah. Kan, Yuan ta tŏ, ta mơ̆n blah. Ta lăi kâo kơ nao, ñu dưi ta. Tơdah, ñu pơluah anŭn yơh, ta lăi ta čang. Kơ ta nao blah, čang pha ta nao blah lĕ. Ƀu yơh. Ta kơ mơ̆n, mă anŭn čang. Ta ƀu hmâo ngă ôh, kơ ñu lăi ta ngă anai. Ơ, mơi ƀu hmâo ngă ôh, mơ̆ng jia pai mơi, mơi ta, jing ƀuh ngă hmua mơi đôč. Kơ ñu ta lăi, ta mă bruă anŭn čang mơi. Hiư̆m pă ta ƀu mơ̆n anŭn. Dah. Dah ta mă bruă tui dah ñu. Ta mă bruă ñu lăi dah ta mơ̆n, mă bruă dah. Ta djai mơ̆n. Mă ta ƀu, ta mă bruă, ta djai mơ̆n. Anŭn ƀă. Ta dah. Yuan pla ƀu ñu lăi. Ta mă bruă ta ƀu. Yua kơ. Ngiao, ngiao ñu kal lĕ ta anai. Ñu kal, lŏn ta. Ñu ta mă klai. Anŭn. Anŭn yơh ñu ngă tang kơ ƀing ta. Anŭn lô Yuan ta kơnăp ta kơ ƀing ta anai. Ƀu hmâo lăi ƀu kơnăp ta kơ. Ƀu ƀuh lĕ. Ƀu ƀuh lĕ kơ. Ta juă ƀu mơ̆n ta thâo. Tŭ ča, tŭ ča tŭ anai dơ̆ng. Čem ngă tang yơh anăp plơi pla. Tơnăng ƀu mơ̆n čô dêh. Tŭ anai Yuan ta ngă lăi tơtang mơ̆n. Klâo tih ƀu mơ̆n čô dêh. Bruă anai kơ ta jơ̆ kơ, kơ lăi ta jơ̆ kơ. Anŭn anăp plơi pla kơ Yuan tơjuă anai nao. Ƀu hmâo ƀơi lăi. Ƀơi jak mơ̆n. Ƀu hmâo ƀơi lăi. Ta arăng ƀu tơjuă ôh, anŭn lui pơpă ta tơjuă. Klâo anai ƀu hmâo ƀơi tih ñu ngă. Anŭn yơh ta. Anŭn ta kơnang ta mă bruă. Amăng Yuan klin. Ñu hăt tơm jai kơ ta. Yua anŭn yơh, ñu čang, hiư̆m pă anŭn. Čang ngă lŭn ñu, ngă lŭn ñu, ñu pơtô lĕ, ñu ƀu rem lĕ ta. Anŭn, bruă ñu ƀu pơñu klin mơ̆n. Dan, ơ, mơi tui yơh. Pơtui anŭn. Jing hmua, pla ƀu blang, pla ƀu ček, kăp kơsu, pla kơsu. Anŭn, pơtui lĕ. Pơtui lĕ, kơ kông lĕ, dŏ ngă ta mơ̆n. Ñu hmâo lĕ yơh. Yua hơget ñu ĕm ĕm găl ñu huĭ ta. Mă lăi lŏn ta. Yua anŭn. Mă ta tui ñu kơ ƀah mơ̆n, ñu ta hil ta. Ha. Ñu mơ̆n ñu yang ta dah, lăi dah. Ih, yua lĕ sa hrơi sa blan anŭn. Bruă ñu anai. Bruă Yuan klin. Ñu hăt ƀu djai kơ ta lĕ. Khŏm ñu čang ta, djai abih. Ñu lĕ mă lŏn ta. Anŭn ñu. Dŏ ta anai anai. Ñu huĭ ta mă lŏn, lĕ ta ƀu mă lŏn. Yua lŏn anŭn, yua lŏn ñu, lŏn ta pô. Lŏn anŭn lĕ lŏn ơi yă ta. Đĕ ƀung ta lăi čar Israel đĕ đưm. Čar Israel đĕ, ta ană pô, ană Israel đĕ. Ta đĕ isi ta lŏn đĕ đưm mơ̆n. Đĕ dŏ pô, đĕ lŏn. Jing ta. Lŏn tih anai, dŏ anŭn yơh jing arăng pơpha. Arăng pơpha jing lĕ anŭn Yuan dŏ gah, Hmông dŏ gah, gah Yuan Cộng hòa dŏ gah, ta gah kơ đôč. Yua lĕ ta hơbĭt anai, anai Cộng hòa đĕ mơ̆n, pĕk cộng sản mơ̆n, mă ta đĕ pĕk cộng sản, Hmông đĕ pĕk cộng sản. Anai anŭn ta hmâo čar ta pô sô đôč. Tui, tui. Čar Hmông anŭn, lăi Hmông prŏng mơ̆n. Yơh. Tơl Cộng hòa prŏng mơ̆n. Jing lĕ ta prŏng mơ̆n. Anŭn yơh ñu pô ñu, yơh anŭn đôč. Blâo ñu ngă lĕ. Anŭn yơh dah. Ta pơmĭn lĕ bruă anai. Yua lĕ, Hmông ñu ta ƀĕ lĕ lŏn ñu pô. Ha. Kơmơi Krông ñu ƀĕ lĕ lŏn ñu pô. Yơh. Ta hmâo ƀĕ lĕ lŏn ta pô lĕ. Tơl ta lăi anŭn abih bang ta ngă sa pran jua mơ̆n. Hmông ñu ngă sa pran jua. Cộng hòa ñu ngă sa pran jua. Ta arăng hiư̆m pă tơ̆ng ta. Hmông ngă sa pran jua lĕ. Kơ ta pơgop abih bang ta, hmâo kơ anŭn lĕ ngă prŏng. Lĕ ngă prŏng, lĕ ngă khua, abih bang ta. Kơ lĕ ta thâo khăp anai đôč. Ta pơgop anai, khăp khăp mơ̆ng lĕ hiăp. Ƀing ta. Hiư̆m pă ta ngă ră, ta pơgop anŭn, ƀing lĕ ngă prŏng ơi ñu. Ră. Ta ƀu ră tui anŭn lĕ ta mơ̆ng anai đưm lĕ. Ta ka thâo jơ̆. Ta ngă tơ̆ng pai phrâo tơ̆ng. Ngă hiư̆m pă ta ngă jơ̆. Abih bang ta, kơ abih bang yơh. Kơ abih bang ta. Anŭn abih bang ta kơ ta. Lĕ ñu pô. Ba anai đĭ anai yơh. Kơ abih bang ta. Ta ngă Yuan anai. Anai gih ƀuh anai. Kơ tơ̆ng kơ pô Việt Nam đĕ. Ƀing phun hai anai. Ơ, Việt Nam ơi, Yuan ta Việt Nam ơi. Yuan anai tơjuă ngă sa jai kơ ta tang tang anŭn. Yua ƀrư̆ thun anai jai. Ƀing ta nong hmua dah. Ƀing ta Yuan laih dah. Ba anai pô Huen, ba anai pô Tênh, ba anai pô Wen, ba anai pô Sa. Hrơi lăm yơh ñu lăi. Anai Việt Nam ta tơlơi bruă anai ñu lăi. Anŭn. Ñu lăi anŭn mơi, Việt Nam ta tơlơi mơdrĕ Việt Nam ta ñu lăi. Yua sa čô pô, ñu lăi. Djŏp mơta, ñu lăi. Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sa. Ñu lăi. Mơi, lăi anŭn tơnăm mơmua. Gơ̆ pai ñu tŏ. Anăm sa. Anăm sa anŭn ƀu hmâo tơlơi hơget lăng. Ta ƀu hmâo anŭn tơlơi bruă ñu. Jing ñu. Kiăp tŏ ta, ñu lăi. Kiăp tŏ ta lăi, đaŏ tơlơi tơgah. Tơguah ñu lăi, ha, mơi đaŏ, đaŏ djai, jing. Hĭ tơlơi tơgah ñu. Ñu mơ̆n brơi yơh đaŏ. Brơi yơh đaŏ, čang đaŏ. Ñu mơ̆n pơai ta dơ̆ng. Gơ̆ pơai ta, ta lĕ ta, đaŏ anŭn lĕ ñu ka. Ñu djai ƀă yơh. Ñu mơ̆n sung nuk ta, kơ jing lĕ anai, anŭn jing đaŏ yơh ƀă. Anăm ta, ta đaŏ đôč, ta đaŏ djai đôč, ñu lĕ đaŏ. Lĕ ta đaŏ tơgah. Hăng ta ƀă ñu lĕ ta. Ta ñu lĕ đaŏ Phi Rô Lưu Vong, ñu lĕ. Hĭ tơlơi jing lĕ ta lĕ anŭn ñu lĕ. Mơi anŭn anŭn. Lu ta đaŏ anŭn, klăm ta jơnum, ta jơnum, ƀu ƀlâo kơ mă, kơ jung. Ñu hmâo kơ gơ̆ ôh ñu lĕ, ñu kiăp tŏ tơ̆ng lĕ, lĕ ta đaŏ Phi Rô Lưu Vong đơ̆ng, ñu lĕ. Ui, ƀu thâo, ta lĕ anai anŭn. Ƀiă sa čô kâo tơjuă ngă sa ñu lĕ. Djŏp pô Việt Nam đĕ anŭn. Mơ̆n anai. Cộng sản Việt Nam ngă tang lĕ ñu lĕ. Anŭn yơh jing ta kâo ră ruai đĭ đơ̆ng jing mơ̆n anai ta lĕ ră ruai anai. Jing anŭn abih bang ta hĭ ta pơmĭn anai. Jing pô Việt Nam đĭ. Jing arăng tơjuă lu ƀơi mă bruă anai. Jing ta hĭ pă tơ̆ng ta tŭ kơ pơtê ƀĕ ta khŏm pơgop. Sa pran jua. Tơlơi hiăp ta pŏk hră, ƀu ƀĭ kơ tơlơi dih, kơ tơlơi ñu kơnai ƀĕ kơ. Ƀĭ ta, tơlơi anŭn ñu tơlơi. Anŭn yơh, ta lăi kơ, djơ̆ ta ƀu djơ̆ anai, tơlơi kơ đa đa anai. Čơmơ̆ kơ tơlơi, ta lăi pran jua ta. Kita ngă lĕ jak anŭn anŭn. Isi ba đa ñu mơ̆ng. Anŭn, ba. Ta lăi hăng kơ ba, ta lăi hăng kơ ba, ba hăng mơ̆ng anŭn. Ta lăi ƀĭ tơlơi ta ƀĭ ta jơ̆ ba anŭn. Ta ngă hiam lĕ, sa pran jua. Anŭn, ta ƀu ƀĭ lĕ, ta anai. Ta mă thai ƀĕ, ta mă lăi khăp ƀĕ, mă ta pap, pap anai rai. Mă kơ ta hiăp pơpŭ anai rai. Anŭn, ta jing ta mă lăi čar. Anai, anŭn čar lăi hăng kơ ngă, anŭn čar lăi hăng kơ ngă, anŭn čar lăi hăng kơ ngă, anŭn čar. Mă kơ ba lĕ, ƀĭ ta jơ̆ lĕ. Tui, tui. Pơmơ̆ anai mơ̆ng kơ ta muai. Bai ba, bai tui anai. Tui đĭ anai, ƀu hăng ka. Kơ mơ̆ gơnang ta, ơi yă ta đưm anai ba. Čơmơ̆ kơ mơ̆ ta gơnang ta. Ơi yă ta đưm anai, đao anai, lŏn anai, anai. Mơ̆ng Israel đa ñu. Trŭn kơ pran. Anai mĭ ma, ơi yă, ơi yă ta đưm anai. Mơ̆ng Israel đa. Trŭn kơ pran. Ơi ƀu pha lŏn ƀôn ñu ƀing đô ta mơ̆. Lŏn ta pô mơ̆. Anŭn kơ ơi ƀu pha ba, lŏn đai anŭn. Čơnăn kơ ƀĭ đa anai, mơ̆ng 75, ba, bai ba, bai tui đa. Mơ̆n tuh pơ anai, ƀuh lăng khă. Bruă ta jơ̆ hă. Anŭn yơh jơ̆n tơlơi, kơ đa đa anai, jing pi ƀă tơlơi ta thâo mơ̆n lĕ. Ta hiư̆m pă ta pơkŏp, lĕ pi ƀă ƀă, sa pran jua. Anŭn yơh tơlơi, lĕ thâo ƀă phat, ƀă hiăp, jing ta čih hră yơh, ta kơ pơkŏp ta dih. Anŭn yơh ñu kra ƀĕ, mơ̆ng ta anŭn gah ta.